Ya kafun ku kutsa yang katifu-tifusan ya sesebengan yaw. O, kasabit makatotoli ya sabat maggalak. O, inni mu sabit, inni mu ginan na. Op. Kake nga. Nanek ku, may kamalas ku. Kapater, katabit. Nabuyuk-buyuk. Ya balita sangaw kan ya TV. Ngammin ya kandidatu, itu ne talaga golpe pabangug nga mi plataporma ra. Marik ammu niya nikikinan daw. Dapat ya ibotu tera tu napafutu ya ayat na nga ya totolay ra mufu mabalaman. Alle nga nafikir, tallung ku tabit. Yakan neko neng. Mavuyu nga alle navuluk nga sapatu. Mabayag gare. Nga patay-patay ka afu ku, kanya iddan ku nikaw, ha? Pamanak kan nikaw yaw. Importante nga importante kan yakan yaw. Iddan ku sa nikaw, malafu ka angat din, ya mistisu, ya marfil ku nga kan ngipan ku.